Hadihu̱. Hadi. Ar xi tuga, dar Ulises ga, di enga yá xta ñöwi ar ntsꞌofo. Hö, pale Ulises yá xta ñöhu̱ xingu ya pa, por ntofo, i ne di topꞌaꞌihe. Te hindi enga ngar nꞌar nxotsitho, di meniwi, di mpöwi. Hina, hina, hinte di pöi. Ya ꞌbu̱i ar jöꞌi Samuera, yi beni di pe̱tga ꞌbe̱ nꞌar tsꞌofo ko nöꞌö. Hö, pe nubya bi ma ko nor ndo Xambate, i ma nꞌar rato ma da pengi, bi xikagi gi tomi na tsi du̱ki. Puni ꞌbe̱tꞌi, di pe̱tga xingu ar pa. Inga tama. Gi haki ar mote gi tomi, ya ma da ehe nor ndo Salmuera gene da ze̱ngwaꞌi. Bi xikagi gar dota mpodiwi. Xi joni hingi ꞌbu̱i. Yo gi tu ri mu̱i, ya ngu nda da zokwa. Nuꞌge gi ne gi heti nunar he̱mi bi ja nunar Samuera. Ok, hö, bi bodi. Ka ngu tꞌuti, bi bodi hö kwa ya ꞌbe̱fi. Ok, hö, bi bodi. Nuga ya hinga to̱bi, ti mu jabu mbo. Hor cierto hingi wingi por Salmuera? Ya bi zo ora ga xi gatho. Ruperta, Ruperta Cienfuegos. Pero yo waꞌö. Salmuera. Solomio. Sambute. Ti mi pe̱hwa. Hingi beni, nupya xi thogi xingu ya jeya. Ne ya bi thogi xingu ya jeya da po̱ngwi. Xta tꞌathe nꞌar dongo pe nui hinti gi pödi. Ne xta tꞌathe nꞌar dongo pe nui hinti gi pödi. Nui ntso̱ju̱ ngi pötho. Te zötho hinto ngi tsa̱ha. Hö, hö, pe ya jöꞌi, pati.